Tun tpar cham sa ran Kchiir Laaika va Mkhatnah Samuel maa 11. Pau buli Saul li Ammoni mii rek duduk pngam na. Alam 1. Audilli Ammoni mii Nahas ava ngi Jabes Gilead tha krlou da hang da paam ava tha kul dok da. Ungbi Jabes thungki mii mkheng ngi Nahas hin theda, "Neini tkorot naan khat mhai dot piik chaan, mhai tlot piik chaan. Ungbi ungu neini nang ahin sop lou nikaan di." Pdainu Ammoni mii Nahas ava ngi theda, "Chang ktong ki amii rek ki khor thida Israel nau rek mkheng ningkiam da piik ra ava arot inbi neini tkorot naan khat tlot in krora." Ungta Jabes thungki kver mii rek ki the lamda, "Ni tkhiu pang mhai arda chaan, neini Israel paam mkheng thu ava pau priam slap inni. Audilli ku mii khat le ngi mhai taklan pngam man bi neini kdak inni nang ahin piik thi nikaan di." Hava pau va Gibea tha Saul hin tlung dok da. Hava mmaanni mlei thu mii rek pau mriak in thungta kdung ngi trap lamda. Tunva Saul la sil rek dil troi da bil tha kchet tlung da ungu mma ngi theda, "Talu leiji hava mii rek ka hantaya trap lamda?" Hava leiji mmaanni Jabes mii rek mlei thu mhin pau san piik lamda ungu mma ngi hava pau mriak daat le ruk tang si rin pu pla mleen chuk da. Audilli Saul la kdung ngi mplung thida. Mma ngi silpu, silpa kangkol ava mthun mthum mi punthum thida Israel paam kul mkheng thu themda, hanta theda, "Saul le Samuel dil troi ma mii ava sil kangkol kdo hor heppi, kdo but heppi but nik di." Audilli mii rek ki tun Mukpu ktri khat amda. Ava leiji mii mkheng plung kdaat ti thuk kurtul da. Malam 8. Mma ngi mii mdo purchu dok Israel nau rek ava mii 300,000 ungta Juda mii rek daat ti mii 30,000 pha dok da. Ungta pau khor mii rek hin mmaanni theda, "Hanta din ra Jabes Gilead mii rek hin athe piik in, pduk ni ni kni mkhan mpha thu mmaanna akaklan piik sraan." Jabes Gilead mii rek ki siku rek pau san mriak in thungta kdung ngi kanpa slamda. Ava leiji Jabes Gilead mii rek ki theda, "Pduk ni ngi nen kdak sa inna, ahin thaanni kirpi sni kandi, nang ngi kṭha ra adadit ava adu tlot sa krora." Malam 11. Ungta mapduk ni va Saul li ral mii rek ka lok kdum mi pntan da jingsun ni mmaanni Ammoni mii ral mii rek mun thu lut da kni kakhang rui rui kpha thu but lamda. Ungu kring tik mii rek ka kjai tir slamda. Audilli miilai kni kulchi dati ndo the amme. Malam 12. Audilli mii rek ki Samuel hin theda, "Saul li mii pal naran mo dida kthe mii a leda? Anto lu mii rek ka arvan thin neni e yau do inche." Pdainu Saul li theda, "Tunni nit va khat leng te eayou ro ni mem leija Mukpu ngi Israel mdo tlan pik nani." Audilli Samuel mii rek hin theda, "Leen, nenni Gilgal tha chet inche ra krung paam ma nenni pthang dok inche." Malam 15. Ava leiji mii mkheng ngi Gilgal pha ra chet da, Gilgal thu Saul ava Mukpu angi krung tupur thu chlamda. Mun au thu mmaanni Mukpu hin kdaai thlai don chlamda. Saul le Israel nau rek mkheng ngi nga khelsi ngi kanpa chlamda. Kava ava ngi Mkhatnah Samuel maa 11 prcham ina trua hopsi lai khat prcham karya sakin keng pan kong Jisu tha ngi pi chan sa Jisu.